Andũ ma Ngai, ninapenda kusemezana na sisi neno la Bwana katika kitabu cha Mavinda wa Kelĩ. Mavinda wa Kelĩ, nadhani mumesomewa. Kama mjasomewa, hakuna shida, hata sitasoma yote, ingawa kifungu hicho chote ni cha muhimu katika neno la Bwana siku hii ya leo. Twĩ ĩmwe? Are we together? Kwoou nĩsoma mũsoa wa 10 nginya wa 13, ona kau ingĩ nĩngũvikĩla, lakini Yeova no kũtũtethya. Maandĩko ma Ngai measya ta ũũ, ĩvukunĩ ya Mavinda wa Kelĩ, kĩlungu kya 33, verse 10 to verse 13, na ĩthangũ nĩ 429. Wacha nisome. Na Yeova aneena na Manase na andũ make, ĩndĩ matyaaĩw'a. Kwondũ wa ũu, Yeova amaetee makavuteni ma nguthu ya mũsumbĩ wa Asuli, ala mamũtwaĩie Manase e mwove na mĩnyololo, na mamwova na mbingu, na mamũtwaa Mbaviloni. O yĩla waĩ thĩnanĩ, amwĩsũva Yeova Ngai wake, na eenyivya mũno mbee wa Ngai wa aaĩthe make, na amwĩsũva, nake esũvĩka nĩwe, na eew'a wĩsũvano wake, na amũtũnga ĩngĩ Yelusaleme ũsumbĩnĩ wake. Nĩvo ĩndĩ Manase wamanyie kana Yeova nĩwe Ngai. Tuweze kuomba. Bwana, tufunulie neno lako. Wakati huu mfupi umetupatia, tuhimizane. Hebu imarisha watu wako na imani yao juu ya jiwe ambalo ni Yesu Kristo, na juu ya neno lako ambalo ni la kweli. Iwe ni nuru katika giza ambayo imetuzunguka, ewe Bwana na Mfalme na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Amen. Amen. Mũsoa ũsu wa 14 wĩthela atĩĩ, wa 13 wĩthela atĩĩ, nĩvo ĩndĩ Manase wamanyie kana Yeova nĩwe ũũ? Nĩwe Ngai. Yeova nĩwe ũũ? Na andũ ma Ngai, ũmanyĩsyo witũ wa ũmũnthĩ na atĩĩ, nĩ kana Yeova ena ũtonyi wa ũkũĩkĩĩthya kana nĩwe Ngai. Praise the Lord. Ena ũtonyi wa ũkũĩkĩĩthya we kana nĩwe Ngai. Mara nyingi tungependa tuonyeshane kwa maadui zetu kuwa sisi tunaweza. Mara nyingi tungependa kuonyeshana kwa wenzetu kana twĩ mũvangonĩ mũseo na no tũendee nesa. Na imwe nĩtwendaa kũtetheesya Yeova mĩke wĩanĩ wake kana kwĩkanĩ kwake. Lakini we mwene nĩwĩtoetye aĩkĩĩthya andũ mamwĩsĩ na matamwĩsĩ kana we Yeova nĩwe Ngai. Ndeto sya ũmũnthĩ nĩ sya mũndũ wĩtawa Manase, mũsumbĩ wa ndũa ĩsu yĩtawa ya Yuta. Kama mjuavyo, Yuta na ndũa ĩngĩ yĩtawa ya Isilaeli onthe nĩmakwatene tene ĩvindanĩ ya mũsumbĩ Saulo, ya Ndaviti na ya Solomon. Lakini baada ya Solomon kuaga na mwana wake eyosea ũsumbĩ, ũla ũsumbĩ wa Isilaeli waanĩka katĩ, moja ikaitwa Israel, wĩtawa ũsumbĩ wa ĩũlũ, na ũla ũngĩ wetawa Yuta, wĩtawa ũsumbĩ wa ĩtheo. Ĩvindanĩ yĩĩ, mũsumbĩ wa ndũa yĩtawa ya Asuli, Assyria, wĩtawa Senakeribu, alikuwa ameshuka na akawabeba wote ma ũla ũsumbĩ wa ĩũlũ na akamatwaa nthĩ ya ũeninĩ. Are we together? Na akoka akaete andũ angĩ mekale o vala asu ma Isilaeli mekalaa. Na ĩvindanĩ yĩĩ ĩndĩ, mũndũ ũũ wĩtawa Manase aĩ na ĩthe waĩ mũseo wĩtawa Hezekia. Katika wafalme wa Yuda, huyu alikuwa amewekwa kando ya David, kando ya Jehoshaphat na kando ya Solomon. Katika kĩthito kyoo kya kũmwenda Ngai, kĩthito kyoo kya kũkwata mĩao ya Ngai, na kwendanasya na ũtianĩo wa Yeova na andũ ma Isilaeli, maĩ na kĩthito kĩngĩ kya kũthaithĩthya andũ ũthaithi ũla wa w'o. Na asumbĩ asu me ana, by the way, nĩmatatie mũno masyũkye nyũmba ya Yeova, kũmyaka, kũmyũmbany'a, kũmbany'a athembi, kũmbany'a Alivai, na nthembo sya ĩ nyũmba ya Yeova, nĩ kana andũ onthe makamũsyokea na makamũthũkũma na makamwendaa Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini ona ena history ĩseũvĩte ũu, Manase yĩla watw'ĩkie mũsumbĩ, akaasi njia ya baba yake, akaasi Mungu wa Israeli. Na tondũ twasoma verse 10, esa ũthũka nginya Yeova a intervene nthĩnĩ wa situation kwa kũmũkany'a. Andũ ma Ngai, twambĩlĩle na kwasya kana Yeova ena ũtonyi wa ũkũĩkĩĩthya kana nĩwe Ngai kwĩanana na ũtonyi wake wa ũkũũmĩĩsya. Yeova nũtũmĩasya mũno. Ũkasoma kĩlungu kyu kuma mũsoa wa 2, maandĩko ma Ngai measya, Manase nĩweekaa ũla weethaa ũthũku mũno, nĩweekaa mothatyo ala mekawa na Akanaanĩ ala Yeova wavetie mbee wake, akĩmanenga andũ ma Isilaeli ũtũo. O na wasoma verse 3, maandĩko ma Ngai measya, atũngĩĩa kũndũ kw'onthe kũla kũtũlu, kwaakĩtwe nĩ aaĩthe ala matesĩ Yeova, ũla ĩthe wake Esekia woosie atuũwa nthĩ, nĩ kenda alilikany'a andũ kũmũthũkũma Ngai. Ithembeo syoo, mĩvw'anano yoo yonthe, onthe atũngĩĩa, atũngĩa ũthaithi ũsu w'onthe. In fact, kĩlungu mũsoa wa 3 wĩthela wĩasya kana ambĩa kũthaitha ndata sya ĩtunĩ. In verse 4, maandĩko ma Ngai measya, o na ongelanga ũthatunĩ ũla weekaa, oosa aaka ii, oosa ekĩa ithembeo nyũmbanĩ ya Ngai, ithembeo sya ngai sya mĩvw'anano. Sukote kwathwa va kwingĩ mũno. Hii ni ile nyumba utukufu wa Bwana ulishuka. Weza kwĩthĩa andũ ma Isilaeli mailika nthĩnĩ, athembi matilika, maana utukufu umefanya nini? Umeshuka. Wakati wa Solomon aindediketi ĩla nyũmba, lakini hayo yote yamekuwa bure kwa Manase. Nĩweekĩa ithembeo, o na nĩwaaka ngai sya mĩvw'anano, na asyĩkĩa nyũmbanĩ ya Yeova. Ĩtakwasya kana yĩla athembi malika nyũmbanĩ ĩsu, wana wajibu ya kũthembea Yeova na kũthembea ngai ila ingĩ syonthe syaetwe nyũmbanĩ yao ya Yeova. Verse 6, maandĩko ma Ngai nĩmekwasya, o na kwongelela, syana syake syavĩvw'a mwakinĩ. Twasasya andũ ma Illuminati na ma devil worshipper nĩmathembaa syana syoo. Ũũ nĩwathembie syana syake. Ĩsya verse 6, avitilya syana syake mwakinĩ kyandanĩ kya mwana wa Enomu, na ĩthukĩsye, na aingasya nyunyi, na nĩweekaa maũndũ ma mooi, nĩweekaa mooi, akũlasya ala mesene na maveva, na nĩwombanasya ithitũ. Sema shindwa, sema shindwa. Eekaa mũno ũla Yeova wonaa wĩ kyaũ? Wĩ ũthũku, akĩmũthatya. Ngai natwĩw'ĩe tei. Ngai natwĩw'ĩe tei kwa ala mekaa ta Manase. Ĩndĩ verse 9, maandĩko ma Ngai measya, atongoesya Yuta yonthe yesa kũlwa nĩ Ngai, na yatĩa nzĩa ĩla we mwene wamonia. Twĩona kana Yeova nĩ mumĩĩsya wa kũthata. Tangu kule mwanzoni mpaka waweze kufika hapa, Mungu hajaviata mũndũ. Ambia mwenzako, hakuna mtu ameviatwa. Ngai ndanakany'a mũndũ. In fact, verse 10, eongeleela kwa kũmatũmania athũkũmi, mamatavye kana nĩmele kũalyũka. Ĩw'ei wasya wa Yeova, nenyu taanĩsyai na mĩkwa yenyu na ngemusi syenyu. Are we together? Lakini hawakusikia hiyo sauti. Kwĩsa kwambĩa down there, wĩse ũthi nyũmbanĩ ya Yeova, wĩse ũmĩvukya, na Yeova no ũvindĩtye, na no weteele wĩse kũalyũka. Yeova kote mumĩĩsya wa kũthata. Ndeto isu, mumĩĩsya wa kũthata, imetokea nine times in the Old Testament. Exodus 34:6, Numbers 14:18, Yoeli 2:13, Yona 4:2. Ethĩwa wĩ na simũ, andĩka vau, mumĩĩsya wa kũthata, itakuletea zote. Praise the Lord. Nĩkwasya kana Yeova nĩwumĩasya, ndena mĩtũkĩ ya ũkũna. Ni kusema kuwa nĩ Ngai wa tei, nĩ Ngai mũseo, wĩna wingĩ wa wendo, na nĩ Ngai wa w'o, hata iwe Yeova. Alijikwata, asiwasilile. A Ngai ũsu kote mũseo, kote ũũkathwa, na ũtaĩ wa tene na kyaũ na tene. Ũmanya Ngai ndavw'aa aũme maitũ, no kwĩthĩa wĩlala nĩtwataanĩsya, ĩndĩ ũvasta ko wĩ vinya. Mũka wakwa kana mũũme waku akesa ũkwatwa na makosokoso, vasta wĩva? Wĩ vau. Ũmesĩ nĩ njamaa yĩva? Yĩu. Lakini manya Yeova nĩwũmĩangĩsye mũno kũu we, nũndũ omĩangĩasya etĩkĩli onthe ala me thayũ ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩtũũmĩasya syana sitũ, lakini Yeova nĩwumĩasya syana syonthe syĩ nduniani iwetanĩawa na syĩtwa ya Yesũ Klĩsto. Are we together? Kwoou Yeova nĩ mumĩĩsya mũnene wa kũthata. Na we nũtwĩsĩ kana twĩ kĩtoo. Tell your neighbor, kĩtoo siwa. Alright? Na ethwa wĩle na mũndũ mũka, mwĩe wanake ũsu w'onthe wĩvakĩte no wa kavinda. Ũyo kĩtoo, are we together? No wa kyaũ? Wenda ũmanya mũndũ nesa, enda kwa kyaũ kale wa mũka. I tell you. Ũmũthitũkie ũmwĩe, njakũtavisye wĩ kĩtoo. Ĩthĩsaa athĩleketie, are we together? Ngai nĩwĩsĩ maũnzu mao maitũ. Na Ngai no wĩsĩ kana nthĩ ĩno yĩ matatwa. Na iko na mapito yĩ mawĩsĩlo, tyo w'o ĩndĩ? Na Ngai no wĩsĩ kana nthĩ ĩno, o na Satani me wĩanĩ kwondũ wa kũtũvĩngĩsa. Kũu nĩwumĩasya. But let me tell you, kĩeleelo kya kũmĩĩsya, kĩeleelo kya kũlea kũthata na mĩtũkĩ, nĩ kana we nakwa tũvikĩe kũalyũla ngoo. Wasoma ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya kelĩ verse 4, the Bible speaks very well ĩũlũ wa ũseo wĩ wendo wa Yeova. Ĩvukunĩ ya Alomi, Yeova kweli tu nĩwumĩasya, my friend. Na vai ũngĩ wumĩsya Yeova. Andũ nĩmekasya ngoo makasya, "Ndikaũneenia ĩngĩ." Endaa ku, nĩnavingie ngoo yakwa, nĩkwona ngalea kũmanya, nũndũ ndikĩtata, ndikwĩsĩ. Ĩndĩ maandĩko mangĩ measya kana we wĩvũthya wingĩ wa ũseo wake, na wĩtungi, na wũmĩĩsyo, ũteũmanya kana ũseo wa Ngai ũkũtongoeasya ũalyũlonĩ wa kyaũ? And I'm convinced etĩkĩli aingĩ mena kũmũvũthya Ngai. Nĩmavũthasya ũseo wake. Nĩmavũthasya kwĩtũnga kwake. Na nĩ kenda ũmanye nĩ w'o, nĩ kenda ũmanye nĩ w'o, sisya, ethwa kweli nĩwumasya kĩlungu kyaku kya ũw'o. Wĩsĩ kĩlungu kyaku kya w'o kyaũ? Wanengwa mũsala wa ngili 10, we lĩkũmi o ngili wĩva? Na andũ amwe nĩmakũlile kũlilikanywa nĩ mavasita moo. Ũmanya, ũmya kĩlungu kya kyaũ? Kyaũ. Kĩlungu kya kyaũ? Kyaũ. Kĩlungu kya kyaũ? Kyaũ. Na walipuuza, na bado wa leo Mungu anakubariki kwa sababu ya nĩ mumĩĩsya wa kũthata. Kwĩna mothũkũmi maingĩ mekwenda ũthũkũmi waku. Nũtonya, lakini umeweka kipaumbele nguo zako, umeweka kipaumbele marafiki zako, hata wengine wameweka kipaumbele girlfriend kana boyfriend sina kũndũ na kũndũ. Na ona yu Yeova no mumĩĩsya wa kyaũ? Wa kũthata. No wĩsĩ ũndũ wany'a mũnuka. No wĩsĩ ũndũ wany'a kĩthokoo. No wĩsĩ ona kwaya we ũkĩta wewe ni moto wa kuotea mbali. Lakini bado no kũnengete ũthũkũmi kwayanĩ yĩva. Ona mavinda amwe kĩkundi kĩima nũũthũka, lakini Yeova ayĩtĩkĩla kĩyũmbana, kĩyina, ona mavinda amwe itũthĩkathea, ethwa nĩthĩthĩaa. Kwĩla lĩ ona mwĩvĩta. Asifiwe Yesu Kristo. Aĩ nũndũ bado no wende kwĩka ata? Kũmĩĩsya, lakini nĩkwĩa ũmĩĩsyo ũsu wa ũelewa ũmũnthĩ. Yeova eka nĩ kana wĩthwe na ũalyũlo wa ngoo. Tell your neighbor, alyũla ngoo yaku. Ate we Yeova, twĩ na itumi syonthe sya kũmanya Yeova ena ũtonyi mwingĩ. Wumĩsyo ũsu wake nĩ wa ajabu. Ĩndĩ nĩwene o ũndũ Yeova wany'a wumĩsyo, ko nĩwo wany'a ũkany'a, nĩwo wany'a ũsilĩla. Which now brings us to number two. Yeova ena ũtonyi wa kũĩkĩĩthya kana nĩ Ngai, kwĩanana na ũtonyi wake wa kũsilĩla. Wa kwĩka ata? Wa kũsilĩla. Vala twĩ, o vala twĩ, by the way, asumbĩ ũsu, mavinda asu wa kelĩ, verse 33, maandĩko ma Ngai measya, kwondũ wa ũu, Yeova amaete makavuteni ma nguthu ya mũsumbĩ wa Asuli, ala mamũtwaie Manase emwove na nyololo. I don't know if you have an English Bible there. Yangu natumia NIV na imeniletea kitu ambacho ni ajabu kidogo. Kitu ambacho ni ajabu kidogo. Second Chronicles, ngwony'e kĩndũ kyambe kũtelemany'a vanini. In the English Bible, verses 9, 11, thank you. So the Lord brought against him the army commanders of the king of Assyria, who took Manasseh prisoner. Kĩsũngũ yasya, "They put a hook in his nose." Mekĩa, ĩndĩ hook nĩ kyaũ kwa Kĩkamba? Eh? O isu syĩtawa ũu. Mekĩa manyũnĩ mao make na mamwova na shackles, mbingũ sya bronze and iron, na mamũtwaa all the way to Babylon. Ĩthukĩsye, kasamũ kau ka kũũ manyũ me kakamũkwete nĩ kana mamũtongoesye. Ĩvindanĩ yĩĩ, andũ matũmĩaa ngalĩ, matũmĩaa ndeke. Ĩvindanĩ yĩu kwaĩ ngamĩle, na kwaĩ mbalasi, na kwaĩ mang'oi, ĩndĩ mayaamwĩtĩkĩlya kũtũla isu. Ethĩwa umebebwa kama prisoner of war, ulikuwa unaenda kwa miguu, ũkwetwe ĩnyũnĩ. Nginya Mbaviloni, safari ya 3 months, walking every day. Yaani, Yeova akaũthũka, athũka, my friend. Akaũthũka, eka ata? Nũthũka. Na makamũtwaa. 3 months. Amevingwa na mbingu mpaka Mbabiloni, na huko akakaa katika giza. My friends, akabebwa ni kama mtu wa kawaida. Isi wasoma ĩvukunĩ ya Isaiah 47 verse 5. Wacha nisome hiyo kwa Kikamba. Isaiah 47, I believe ni 47. Pende twandũ matethũkĩasya. Isi njisi nĩkĩ mamũkua yo vau. Isaiah 40, oh, actually 45 verse 7. Thank you. Isaiah 45 verse 7. Ndeto isi ineenwa nĩ Yeova, ĩthukĩsye. Nĩngũseũvya kyeni na njũmba kĩvindu, nĩngũseũvya mũuo na njũmba ũthũku. Ninye ũla wĩkaa maũndũ asu meva. Aka ndũngĩlĩle, nĩngũseũvya kyeni na njũmba kĩvindu. Nĩngũseũvya mũuo na njũmba ũthũku. Ninye Yeova, ũla wĩkaa maũndũ meva asu. Yaani, let me tell you, nĩ ũndũ wĩ w'ia, na ũmanya kana wĩ ũkany'onĩ wa Ngai. Yĩla Yeova ũnũkũkany'a na kũndũmanya kana wĩ ũkany'onĩ wa wake. Huyu alishikwa kwa njia hiyo ya ajabu, akapelekwa mpaka nchi hiyo ya Babiloni. Let me express something to you, andũ matasũanĩangaa mũno. Mbivilianĩ ve kĩndũ kĩtawa cosmic geography. Cosmic geography. This is the idea nthĩnĩ wa cosmic geography. Ũtianĩonĩ Mũkũũ, kĩla kĩsio kyaĩ na ngai yayo. Are we together? Ndio maana Ngai wa Isilaeli waĩ na kĩwĩu kingĩ, yĩimũ yetwe kwake. Mĩvw'anano yetwe kwake. Altars syokĩlw'a ite sya kũmũtaĩa we e weka. Isilaeli yonthe, ĩvindanĩ ya Solomon, there was only one altar at Jerusalem. There was no other altar. Na andũ menda mũthembea Yeova, maendaa kũla Yeova wĩ Yerusalemu. Maana Yeova ena kĩwĩu kwondũ wa kĩsio kyao. Na yu kĩla ndũa ĩngĩ yonthe ndunianĩ yaĩ na ngai yayo. To make this make sense to you, wasoma ĩvukunĩ ya Asumbĩ wa Kelĩ kĩlungu kya 5, verse 17, Naamani alipofanywa miujiza na mũndũ wa Ngai Elisha, alimwambia, "Nikubalie nibebe mchanga kulingana na uwezo nilio nao, na mchanga huu nitaenda nao mpaka nchi ya mfalme wangu." Namwĩa mũndũ wa Ngai Elisha, amwĩa, "Yeova nandeke, yĩla nathi na vwana wakwa nyũmbanĩ ya ngai yake, tũkathaithe. Ĩndĩ nye ngalĩla yakwa, ngathaitha Yeova, Ngai ũla wĩ thayũ." The idea ya mũthanga ũũ waĩ kwasya atĩ nĩwakua mũthanga, ta kwasya nĩwakua sehemu ya Isilaeli, na amepeleka kule kwake ugenini, akete vandũ. Nĩ kana ĩla watũla mũthanganĩ ũsu, effectively, e Ngainĩ wa Isilaeli. Lakini ĩla wauma mũthanganĩ ũsu, vwana wake ayenda makathaithe kũya ngai sya mĩvw'anano, wo nũkũthi nao nake. Are we together? Nũndũ nĩwĩsĩ kana kĩsio kĩĩ nĩ kya ngai ii, ĩndĩ mũthanganĩ ũũ wa Isilaeli nĩ Ngainĩ wa Isilaeli. Amen. Another story, o ĩvukunĩ thutha, Asumbĩ wa Kelĩ, chapter 17, verses 26. Ĩla mũsumbĩ wĩtawa Senakelivu wa Syria wookie na akua andũ onthe ala maĩ ũsumbĩnĩ wa ĩũlũ, na amatwaa kũya kũasa kũtesĩwe nĩ va, na oosa andũ angĩ ngalĩ isu na amaete kũũ Samaria. Hapo ndipo tulipata Wasamaria. The Bible says simba, mĩnyambũ, ilijitokeza ikaanza kula watu. Ikaanza kuua watu. Na kwatũmanwa kwa Senakelivu kwewa-ĩ, tũmana kũu kwetwe mũthembi wa ngai ya kĩsio kĩva kĩĩ, nũndũ andũ ala me vaa maithaithaa kwĩanana na mwĩao wa nthĩ yĩva. Nĩkwasya kana Yeova no wesĩ territory no yao, no yake. The idea here is this. Ĩla Yeova wew'ĩthiwe woo nĩ Manase, alienda akainterfere in another situation, in another geography, in another sehemu. Osa andũ ma kũu mathaithaa ngai sya mĩvw'anano. Akaingilia huko, wakakuja wakamubeba. Na zaidi ya kumubeba, wakampeleka katika sehemu ingine yĩtawa ya Babiloni. Na ũmanye Yeova kweli nĩwe Mwĩaĩ wa kyao, na nĩwe Ngai wa kyao, wa ngai. Ĩvukunĩ ya Danieli, kĩlungu kya 10, mũndũ wa Ngai aivoya me Babiloni. Me Babiloni, by the way. Maandĩko ma Ngai masya aliomba for 21 days. Na mũthenya wa 21, ũla mũndũ wĩtawa Gabriel auma ĩtunĩ amwĩa, "Kutoka siku ya kwanza ulipoomba, dua yako ilisikika. Lakini nikija kukujibu, nikapingana na mkuu wa anga, mkuu wa anga ya Babiloni." Kwasya kana o na Babiloni yaĩ na ngai wayo. Na ĩla Yeova woosie mũndũ ũsu wĩtawa Manase, aumĩtye andũ mashujaa kutoka Asiria, a disrupt cosmic geography, na aoka mamũkwata mũndũ ũũ, na esa ũtwawa kũya kwa ngai ingĩ, ũmanye kweli Yeova hakuna kama nani? Kama yeye. Na kĩndũ kĩu kĩ wia, nũndũ ethwa Yeova no eke ũu, aimantha ũndũ ũkũsilĩla, ĩw'a wia. Nde ũndũ ũteka. Are we together? Wona ayũmĩĩsya, lakini mũthenya nũvikaa, akasya mũndũ nĩ waĩlwe nũsilĩlwa. Wona akũmĩĩsye, wĩthiny'a andũ, wĩthiny'a iveti sya ĩkanisa, wĩthiny'a andũ ma ũtũi, na kwondũ wa kũsitwa ya Yesũ ĩkauma wanando, Ngai ethwa athaithawa wangany'a, Ngai eke ata? Ekale. Ethĩwa kũmũthũkũma Ngai nĩ kũla kũthũkũmawa nĩ ngany'a, ũthũkũmi nĩwĩke ata? Nĩwĩkale. Yeova nũvikaa vandũ akasilĩla na akakany'a andũ make na ũkany'o mwai mũno. Are we together? Na nĩvatonyeka andũ amwe makĩtie kwĩveta ĩkanisanĩ, ti kwĩveta makĩtie kwĩveta, nĩ Yeova wamavetangi. No manyake na andũ asu navetange nũndũ matindaa maitũlũla makanisa matakathyũmũa. Na vandũ va ũmanya kana nĩvatonyeka Yeova nĩwe ũmalete, mailea kũmanya. Kwanja nĩ yu meyĩnzĩa nĩ mwĩke naĩ. Aiye, nĩ Yeova ũkwĩkĩte naĩ. Amen. Ũndũ ũsu nĩnĩwonete na andũ ma mũika, ona kũu kũya kwitũ is more than here, nũndũ kũu nĩ kĩĩmanĩ. Ũkona anake mathũka me youth, nĩmekwina nesa, nĩmotana nesa, lakini la mauma ũthaithinĩ, maithi maisa maũkĩ. Maithi maisa mavangi, maithi maisa matũsikala, o maisa ma makokaa kũu me malũinĩ. Ũkona ĩndĩ mũndũ esũngata, kaĩ nĩ mũndũ wĩ aithe. Lakini Yeova nũvikaa vandũ, nũkũmĩasya, ona amwe nĩmetũngaa ĩtina wa mĩkwa mingĩ. Nũsu nũnũkomana tweletu. Etu asu nĩmokoma na anake, Yeova oendee kũsyaĩsya kĩndũ kĩva, kĩndũ kĩ, lakini vina nĩvikaa ũkona mũndũ ũla wakwataa Sunday school, mwalimu mũnene. Amewekwa chini na pombe. Of course, nĩ wovothewa. But let me tell you, the answer ya ũtangĩo wake nĩ la we mwene ũketĩkĩla nũvĩtĩtye, aumbũle naĩ syao syake. Na ve andũ ĩtina wa kwĩkwa naĩ matindaa maitũlũla. Masembete Kenya yonthe, nĩnĩkĩtwe nĩ ũkengani ũvw'ĩkĩte metho mao moo. Wasoma Akolintho wa mbee kĩlungu kya 5, ve mũndũ wekie naĩ nene. Ve mũndũ wekie naĩ nene. Aosa kĩveti kya ĩthe wake, na mavanga nĩ athasye nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto kũtwaana. Na ĩla Vetelo, Vaulo wonie maũndũ asu na amandĩkĩa andũ ma Akolintho, amandĩkĩa akĩmatavya atĩĩ, "Mũndũ ũsu yĩla mwombana mwelĩ ũmũnengane kwa Satani anangwe oumwe mwambanĩ." Nĩnĩsĩ katetũ kaa kakumwa mwambanĩ nĩtũkavũthasya yu. Nũndũ yu kwa makanisa nĩ maingĩ vyũ. Twakumya mwambanĩ vaa nĩwathi Kuna ndugu hapa Machakos, nimeanza kujiogopa nikimuona. Maana kila akiniona ananiomba pesa. But let me tell you this, akiniona anaomba, wathi kũvalũka moko nĩ ma Satani. Sasa the thing is, I think I know him. Mwandu kathiumwa. Siku za kwanza kwanza, he was very familiar to me. Athini wa. So I thought ni mtu ambaye nilikuwa nikifanya ministry kwake nikiwa pastor siku moja na pale sijui ni wapi. Tabia mwanzo. So nikimwona, ingawa ninaudhika, ninampa 250. Nampatia sasa, pande pasi hii tena ni ndogo sana, niongezee kidogo nikule chai. Nampatia, nenda kukunywa. So one day, nikabahatika, nikapatana na yeye nikienda sokoni kwa watu wa Mkalala, nikanunua mboga. Kwa hivyo akasema atanifuata. Na mzigo nilikuwa nimebeba, akaubeba. Nikatambua sasa hapa nimeshikwa by force. Atanitembeza, nimtembeze, mpaka mwisho nimpatie zile pesa. Na mimi sina pesa, sema hata kama una pesa nitakusaidia. Kangũkũlya ĩla wawaie na wawaa wambĩa ũmantha atavany'a makũvothea. Tukatembea mpaka tukaenda sokoni, pale panafanya kazi washirika wetu, Jane Munyao na Justina Mulwa. Nela Na hapo nikawaagiza wanikatie sukuma, wanikatie sukuma na bado iko tu hapa. Nikamwambia sina pesa, zimeishia hapa kwa sukuma. Anasema hakuna shida. Wakita kwĩlĩ kya moeni. Na kumbe wanamjua. Makalala, nye ndi mũndũ mwe. Kumbe wanamjua. Nĩ matavasya yu, by the way. Akakaa, akakaa, mwisho akanipatia mzigo wangu na akaondoka zake. Sasa nilipobaki hapo ndio akaniambia, huyo alikuwa kitambo pastor. Yu Yeova ĩno wĩ mũvĩku kwa wake. Otherwise, mũndũ ũsu nũkwĩtĩkĩla etawa nduku wa Kimani ndaile. Mchana anahubiri Yesu, jioni anaondoa kidogo. Leo as we speak, upasta ukasaulika. Today as we speak, he's addicted to madawa ya kulevya. Makalika uweni, ona makalika. God has the power to mwĩtĩkĩli, lakini nĩwenge kĩthito. And I'm warning you, this Jesus we take advantage of is the same Jesus ambaye aliongoza watu wa Israeli from Egypt to Canaan. Napo katikati akawaangamiza Wamisri, akawaangamiza maadui, hata na Wayahudi wenyewe akawaangamiza kule in the wilderness. That is the Jesus who died for us and resurrected because he is the God of gods and the King of kings. Hata kuzimu amekuwa Mungu. Hakuna sehemu ambapo Yesu Kristo sio Bwana. Alipomtuma huko kwa ngai sya mĩvw'anano, haikumshinda kwenda kumchukua huko, huko alikokuwa. Amosa, amũvũmũũkya kuma wĩmbũnĩ ũsu na amũtũnga ũsumbĩnĩ wake. Na hapo aliporudi, ndipo alipotambua kweli Mungu hufanya. If you obey him, you will be shocked by his blessings. If you rebel, you will be shocked by his judgment. Please fear the Lord. Lakini sasa tunamjua, maana alitutoa katika hiyo giza totoro tulikuwa tumeingia. Praise the Lord. Ngai alifanya kama Mungu aliye ajabu, aliye hai kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu. Praise the Lord. Alipenda katika hiyo giza. Na tusumbikitwe nĩ ngai sya mĩvw'anano, akatuokoa na akatujaza. Na leo tunaimba sifa zake hapa AIC Church. Praise the Lord. Nĩngũmũthangaasya, nĩngũmũthangaasya mũndũ nũkwĩwa ena mastress va, ena maaddiction mengi ũndũ na ũndũ. Yeova ena ũtonyi wa kumya from that addiction and to restore you to where you truly belonged in the first place. Ndũkekye ngoo, nĩnĩsĩ nĩwaendie wendo. Don't worry. Yeova ena ũtonyi wa kũtũngĩa na ũkũathima. Praise the Lord. Hallelujah. Nene woosie iveti ingĩ na autia, do not worry. Twĩna Ngai wĩsĩ ũkalya, twĩna Ngai wĩsĩ ũsilĩla, twĩna Ngai wĩsĩ ũmanyĩĩvya andũ. Ũsu nĩwe ũthaithaa manthe, we atafanya kama Mungu aliyesema. Praise the Lord. Nĩlilikanaa ngewa ya Joseph mavinda maingĩ ĩla nĩ na stress na ngekiakisya mũno. Nũndũ baada ya kuvumilia hayo yote aliyoyapitia, mapito hayo ya ajabu yaliyokuwa na uchungu, ala andũ mamũtee, Maana tukipeleka macho yetu kando, unaweza uwezo unao. Praise the Lord. Kwa hivyo hata kama uko mbali aje, anaweza kukurejesha uje kwake. Lakini neno limetuonyesha kama tutatubu kweli, wakwatiwe nĩ chao, hata huko anaweza una uwezo kuondolewa wa kukurejesha. Jinsi ũvoya mweme uwe kana mũkaũ na makosokoso mengine, hata huko anaweza kuokolewa. Kupitia tabia mbaya ama mwelekeo mbaya aliochukua Manase. Naomba Bwana pasipatikane katikati yetu watu ambao wanachukua hiyo hatua na hizo tabia wanaziiga za Manase. Lakini wote wawe watiifu kama babake Hezekia. Jina lako litukuzwe na liinuliwe milele. Bariki waumini ambao wameingia hapa. Fikia kuwaonya, fikia kutembea na wao, fikia kuwabariki, fikia kuwaonyesha njia iwapasayo kutembea. Ni kumwombea. Na kwa haya yote, Bwana, ziwe zako pekee sifa, utukufu na heshima. Mwana wakwa nganya. Asante kwa kutupa ibada hii. Tukiondoka, Bwana, kuwa nasi. Watakapoingia wengine wa ibada ya pili, wabariki. Na wote walitamke jina la Yesu pekee, wakikutazama wewe pekee kama Mungu na Bwana. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and Mũthenya ũmwe tuliona maajabu ya Bwana aitangĩwa. Hata hiyo sio issue. Alitangĩwa, sema amen. Yu mũthenya ũmwe Bwana awabariki. Aikwoka angĩ waĩ na mwana wa nusa ota ata. Na mamũkũlya ĩ, Margaret Mũtwĩ ata. Amasũngĩa nesa, mamũkũlya, "Ũũ wamũtwaie kwa mũndũ mũe wĩva?" Maana kwa akili zao, haikuwa imeconnect that God can remove someone from down there na akamwĩkalya vamwe na ala asumbĩ mbee ũsumbĩnĩ. Praise the Lord. He can seat him with asumbĩ. Anawainua na anawaketisha na wafalme. God can do that. Praise the Lord. Nũndũ nĩ Ngai wĩna ũtonyi mũnene. Ngai wĩna ũtonyi wĩva? Mũnene. Kũu ethwa wĩna mũĩkĩo, ati wĩ Yeova. Ethwa wĩna mũĩkĩo, mwana ũsu waku ndũkĩwe vinya wĩmumĩsya nthembo. Mumĩasye nthembo. Mumĩa yaku na ya mwana imeanza kuongea. Ati wĩ Yeova. Ona ilungu syake ũtũmĩa kĩndũ mama mumĩsye kĩlungu kwondũ wa mwana wĩva? Ũsu waku. Pray for them. Ndũkakole kũweta kĩvoyonĩ, andũ maũkola maũkole, lakini we ndũkakole. God has the power to remove him from Babylon and restore him as the king of Judah. That is the Lord we worship today because he is great. And therefore, twakomana vaa kũthaitha. Tũthaithe twĩnenganĩte, Tũthaithe twĩnenganĩte nũndũ Ngai ũsu ena ũtonyi wa ũkũĩkĩĩthya kana nĩwe Ngai. Amen. Ate we Yeova. Amen. Ũmũnthĩ twĩ na wathi kũya Mũkalala. Wathi ũũ nĩ mũĩsĩ. 354, 354, 354 nĩ mũĩsĩ. 354. Ũtũmane wa Mwĩai, aleluya, wa thayũ ũtakathela. Ĩvukunĩ ve ũvoo, aleluya, ũkai kwakwa mose thayũ. Ũkai mose thayũ. Ũkai kwa Yesũ oyu. We mwene nũnenete, aleluya. Ũkai kwakwa mose thayũ. Na mũũngamei, twinei wathi ũsu 354. Ũtũmane wa Mwĩai, aleluya, wa thayũ ũtakathela. Ĩvukunĩ ve ũvoo, aleluya, ũkai kwakwa Mose thayũ. Ũkai, Mose thayũ. Ũkai kwa Yesũ oyu. Thank you. Mose thayũ, ũkai kwa Yesũ oyu, we mwene nũnenete. Haleluya, ũkai kwa, kwa Mose thayũ. Ya tatu, thayũ ũtakathela. Haleluya, kwa Yesũ novo woneka. Ithyonthe tũmwĩkaĩle. Haleluya, nũndũ nĩwe mũtangĩĩi. Ũkai, Mose thayũ, ũkai kwa Yesũ oyu, we mwene nũnenete. Haleluya, ũkai kwa, kwa Mose thayũ. Amen. Mũsumbĩ Ngai waitũ, eka tũtũnge mũvea nũndũ wa kũtũũmĩĩsya. We wĩ mũũmĩĩsya wa kũthata. Nĩtwaĩle kũmbũla, ĩndĩ tũyĩũmbũlaa. Nĩtwaĩle ũkwĩtũnga, ĩndĩ tũyĩtũngaa. Nĩtwaĩle kũalyũla ngoo, ĩndĩ nĩtũseleawa nĩ kwĩka ũu. Ĩndĩ we ndũtiaa kũtwenda. Na me Yeova nĩvatonyeka amwe maitũ nĩmoosie mavũthya kwĩtũnga kwaku, mavũthya ũseo waku wĩ wendo, na meva katĩkatĩ witũ, nĩ kenda mekavikie vandũ va ũkanwa na kũsilĩlwa, nũndũ ũsilĩlo waku nĩ mwai, nũndũ nũwe Ngai wĩkya andũ ala makũleile ĩanĩ ya mwaki. Twĩkatw'ĩke twĩ ma kwanangwa, Yeova, nĩnavoya nĩ kenda maũsyoke na mayumbũla. Na kama kuna mmoja ambaye Bwana ameingia katika mikono ya shetani, kama njia yako Bwana ya hukumu, tunamwombea Bwana ufunuo umjie, afikie kuokoka. Nĩ aũme, nĩ aka, nĩ syana sitũ, ona na andũ ma ũtũi witũ, kana ona athaithi mathaitha naitũ, makethĩwa ona yu me kĩvindunĩ nũndũ wa mĩkwa yoo. Tumewaombea ufunuo, Bwana, wakurudie, ewe Mungu wa ajabu, wakutambue, ewe Bwana wa mabwana, matonye kũsyokea. Bwana, regesha watu kwa wazazi wao, regesha wanawake kwa waume zao, waregeshe waume kwa wake zao, waregeshe wazazi kwa watoto wao. Nimekuomba siku hii ya leo, Mungu wa ajabu, waregeshe watu kwa kanisa lako la AIC Kyambu kwa Mũsumbĩ Mũnene. Na ĩndĩ, restore them what they have lost, O God of glory. We wĩ ũnĩko mũnene nthĩnĩ wa Yesu Kristo, lakini wamefungwa macho na shetani wasikuone. Tunawaombea leo in the name of Jesus, ala onthe makaũsyokea, that you will restore to them the families they've lost. You will restore to them the positions they lost. You will seat them with anene me mbee ũsumbĩnĩ. Almighty and everlasting Father, you are able to restore even their riches. You are able to restore even their work, their titles, and their responsibility. If only they will return to you. Ethwa nĩ makaumbũla. Tumewaombea hiyo siku hii, ufunuo wako uwafikie na kuwaokoa. Thank you for the revelation of your truth. Impress this truth in our minds mavinda onthe kũthi na mbee. Taĩwa na wĩkathwa Mũsumbĩ, ethose nguma na ndaĩa. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumpigie Bwana mikono anayostahili, na kũmũkũnĩa moko Yeova ũla ũkomboe. Na kũnengete thayũ wa mana. May God bless you. Thank you very much.